ሰላምታና ተቐበሉ። ፈነወ ኤሪ ቲቪ ኣብ ምክትታል እትርከቡ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና፣ ከመይ ትውዕሉ፧ ንሎሚ ቀዳም 23 ሕዳር ንፍርቂ መዓልትን ፈረቓን ዝተዳለወ ሃገራውን ኣህጉራውን ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና። ዜና ዘቕርበልኩም ኻልድ መሓመድ ብርሃን። ንምክትታልኩም ብኽብሪ እናዓደምኩ ብቐንዲ ኣርእስታት ዜና ክፍልም። ሚኒስተር ዑስማን ሳልሕ ንኣሉታዊ ጽልዋ እገዳታት ኣብ ዝምልከት ኣህጉራዊ ዋዕላ መደረ ኣስሚዑ። ኣህጉራዊ መዓልቲ ቆልዑ ብ22 ሕዳር ኣብ ከተማ ተሰነይ ብኽብ ዝበለ ስነ ስርዓት ተዘኪራ። ጉጅለ ሓካይም ኣልበሰር ኣብ ከረን ንልዕሊ 400 ዜጋታት ዕዉት መጥባሕቲ ሓበላ ዓይኒ ኣካይዱ። ዓመት 2024 ብደረጃ ዓለም ብሰንኪ ግጭት ዝበዝሑ ሰራሕተኛታት ረድኤት ዝተቐትሉላ ምዃና ተገሊጹ። ኣሜሪካ ንጽላት ጸዓት ሃገሩ ንምህሳይ ተካይዶ ዘላ ተጻብኦታት ከተቋርጾ መንግስቲ ሩስያ ጸዊዑ። ቻይናን ሞሮኮን ስትራቴጂያዊ ዝምድናኣን ንምምዕባል ክሰርሓ ምዃነን ሓቢረን። ዝርዝር ዜና። ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣቶ ዑስማን ሳልሕ እገዳ ንግድን ሰብኣዊ መሰልን ብዝብል ቴማ ብ21 ሕዳር ኣብ ከተማ ጄኔቫ ኣብ ዝተኸፍተ ንኣሉታዊ ጽልዋ እገዳታት ዝምልከት ናይ መጀመርያ ኣህጉራዊ ዋዕላ መደረ ኣስሚዑ። ኣብቲ ብማንዛ ዘቕረቦ መደረ፣ ሚኒስተር ዑስማን ኣብ 2009 ከምኡውን 2011 ብስም ባይቶ ጸጥታ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝተስገደደ ዘይሞራላውን ዘይሕጋውን እገዳታት ንኤርትራ ኣዳኺምካ ነብሳ ክትከላኸል ኣብ ዘይትኽእለሉ ደረጃ ብምውራድ፣ ግዳይ ወራር ጃንዳ ወያነ ንምግባራ ዘንቀደ ጭብጢ ዘይብሉ ቅሉዕ ውዲት ብምንባሩ ስለ ዝበርዓነ፣ ድሕሪ 10 ዓመት ኣብ 2018 ከም ዝተላዕለ ኣዘኻኺሩ። እንተኾነ፣ በቲ ስጉምቲ ዘይተሓጎሱ ወገናት፣ ካብኡ ፈሊኻ ዘይረአ፣ ሕጋዊ መሰረት ዘይብሉ፣ ንቻርተር ውድብ ሕቡራት ሃገራትን ኣህጉራዊ ውዕላትን ዝጥሕስ ካልእ በይናዊ ናይ እገዳ ስጉምቲ ከም ዝወሰዱ ሚኒስተር ዑስማን ኣብሪሁ። እዞም እገዳታት ናይ ልምዓት መደባት ህዝብታት ኣብ ርእሲ ምዕንቃጽ፣ ኣሉታዊ ጽልዎኦም ኪኖተን ዕላማ ዝኾና ሃገራት ከም ዝኸይድ ዝጠቐሰ ሚኒስተር ዑስማን፣ ኣብ መንጎ ጎረባብቲ ህዝብታት ንዘሎ ታሪኻዊ ምትእስሳራት ኣደኻኺሙ፣ ንጎደባዊ ናይ ልምዓት ምትእስሳራትን መደባትን ኣብ ሓደጋ ከም ዘውድቕ ኣስሚሩሉ። ኤርትራ ነዞም ንልኡላዊ መሰል ሃገራት ዝግህሱ ዘይሕጋውያንን ዘይፍትሓውያንን ስጉምታት ብትሪ ከም እትቃወምን ከም እትቃለሶምን ብምንጻር ድማ ፍልልያት ንምፍታሕ ኣብ ሕድሕዳዊ ምክብባር ኣብ ዝተመርኮሰ ጽምዶ ንምእታው ግና ወትሩ ድልውቲ ምዃና ኣረጋጊጹ። 20 ሕዳር ኣህጉራዊ መዓልቲ ቆልዑ፣ ትምህርቲ መሰረት ብሉጻት ቆልዑ ብዝብል ቴማ ኣብ ሃገርና ንመበል 33 ብዓለም ደረጃ ድማ ንመበል 66 ግዜ ብ22 ሕዳር ኣብ ከተማ ተሰነይ ብኽብ ዝበለ ስነ ስርዓት ተዘኪራ። ኣብቲ ሚኒስተር ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ወይዘሮ ልኡል ገብረኣብን ኣመሓዳሪ ዞባ ጋሽ ባርካ ኣምባሳደር ማሕሙድ ዓሊ ሕሩይን ዝርከብዎም ሰበ ስልጣን ዝተረኽብሉ ኣጋጣሚ ኣብ ሚኒስትሪ ዕዮን ማሕበራዊ ድሕነትን ዳይረክተር ጨንፈር ድሕነት ቆልዑን ስድራ ቤትን ኣቶ ተስፉ ሰለሙን ኣብ ዘስምዖ ቃል መንግስቲ ኤርትራ መሰላት ቆልዑ ብምልኣት ንምርግጋጽ ልዑል ኣቓልቦ ሂቡ ይሰርሕ ከም ዘሎ፣ ከም ውጽኢት ናይቲ ኣብ ቆልዑ ዝግበር ዘሎ ወፍሪ ድማ ኣብ ኩሉ መዳያዊ ዕብየቶም ዓቢ ገስጋስ ይምዝገብ ከም ዘሎ ኣብሪሁ። ዋና ዳይረክተር ክፍሊ ማሕበራዊ ኣገልግሎት ዞባ ጋሽ ባርካ ኣቶ ፍራንኮ ኩባባ ብወገኑ፣ መንግስቲ ኤርትራ መሰልን ድሕነትን ቆልዑ ናይ ቀዳምነታት ቀዳምነት ሂቡ ክሰርሓሉ ዝጸንሐን ዘሎን ምዃኑ ብምጥቃስ፣ ውጽኢቱ ኣብ ባይታ ጎሊሑ ይረኣይ ከም ዘሎ ገሊጹ። እቲ መደብ ኣባላት ቀያሕቲ ዕምባባ፣ ጉጅለ ባህሊ ሃማመተእን ተመሃሮ ዝተፈላለዩ ኣብያተ ትምህርትን ብዘቕረብዎ መሰናድኦታት ደሚቑ ነይሩ። ጉጅለ ሓካይም ኣልበሰር ብሰንኪ ሓበላ ናይ ምርኣይ ጸገም ንዝጸንሖም ልዕሊ 400 ዜጋታት ካብ 16 ክሳዕ 22 ሕዳር ኣብ ሆስፒታል ከረን ዕዉት መጥባሕቲ ኣካይዱ። ኣብ ሚኒስትሪ ጥዕና ሓላፊ ሃገራዊ መደብ ምቁጽጻርን ምክልኻልን ሕማማት ዓይኒ ኣቶ ኣለም ዘካርያስ ንኤሪና ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ፣ ኣብቲ ዝተጠቕሰ ግዜ ብጠቕላላ ምርመራታት ዓይኒ ካብ ዝተገብረሎም ኣስታት 2000 ዜጋታት 406 መጥባሕቲ ክካየደሎም እንከሎ፣ ልዕሊ 400 ድማ ናይ ንባብ መነጽር ከም ዝተዓደሉ፣ ንኻልኦት ድማ ዘድልዮም መድሃኒት ከም ዝወሰዱ ኣብሪሆም። ሕማም ዓይኒ ካብ ክትፍውሶ ክትከላኸሎ ይቐልል ዝበለ ኣቶ ኣለም፣ ዜጋታት ምስ ሕማማት ዓይኒ ብሓፈሻ፣ ምስ ሓበላ ድማ ብፍላይ ዝተሓሓዝ ምልክታት ኣብ ዝዕዘብሉ ብዝቐልጠፈ ናብ ሕክምና ክመጹ ኣዘኻኺሩ። ጠርናፊ ጉጅለ ሓካይም ኣልበሰር ዶክተር ዓብደላ በሺር ብወገኑ፣ ኣብ ኤርትራ ሞያውያን ጥዕና ብዘካየድዎ ሓያል ንጥፈታት ኣፍልጦ ሕብረተሰብ ኣብ ሕክምና ዓይኒ ምብራኹ ዝወጠንዎ መደባት ኣብ ምዕዋት ልዑል ኣስተዋጽኦ ከም ዘለዎ ገሊጹ። ካብ ቅድሚ 10 ዓመታት ኣትሒዙ ኣብ ኤርትራ መጥባሕቲ ሓበላ ከካይድ ዝጸንሐ ጉጅለ ሓካይም ኣልበሰር፣ ኣብ ዝቕጽል ቅንያት ኣብ መንደፈራን ባጽዕን ተመሳሳሊ መደባት ከም ዘካይድ ተፈሊጡ ኣሎ። ብ20 ሕዳር ብሓላፊ ውድባዊ ጉዳያት ህግደፍ ኣቶ ዩሱፍ ሳይቕ ዝተኸፍተ መበል 13 ፌስቲቫል ማሕበረኮም ኤርትራውያን ነበርቲ ቀጠር፣ ብ22 ሕዳር ብልዑል ድምቀት ተዛዚሙ። ኣብዚ ዲፕሎማሰኛታትን ብርክት ዝበሉ ኣባላት ኤርትራዊ ማሕበረኮም ኣብ ከተማ ኣደውሓን ዝተረኽብሉ ስነ ስርዓት፣ ንባህላዊ ብዙሕነት ህዝቢ ኤርትራ፣ ከምኡውን ኣብ ወጻኢ ዝነብሩ ኤርትራውያንን ምስ ባህሎምን ታሪኾምን ዘለዎም ጥቡቕ ምትእስሳር ዘንጸባርቕ ሃገራውን ባህላውን ጣዕመ ዜማታት ቀሪቡ። ኣምባሳደር ኤርትራ ኣብ ሃገረ ቀጠር ኣቶ ዓሊ ኢብራሂም ኣብ ዘስምዖ ቃል፣ ንዓወት ናይቲ ፌስቲቫል ንዝጸዓሩን ንዘበርከቱን፣ ከምኡውን ንኹሎም ተሳተፍቲ ድሕሪ ምምስጋን፣ ናይ ምስጋናን ኣፍልጦን ወረቐት ምስክር ዓዲሉ። ፌስቲቫል ማሕበረኮም ኤርትራውያን ነበርቲ ቀጠር ኣካል ናይቲ ኣብ ዝተፈላለያ ሃገራት ዝነብሩ ኤርትራውያን ምስ ሃገሮም ዘለዎም ምትእስሳር ንምድልዳል፣ ባህሎምን ታሪኾምን ምስ ካልኦት ንምፍላጥን ንደቆም ብኽብርታት ሕብረተሰቦም ንምኹስኳስን ዓመት መጸ ዝውድብዎ ፌስቲቫላት እዩ። ኣብ ስዑዲ ዓረብ ማሕበረኮማት ኤርትራውያን ኣብ ሪያድን ጅዳን ኣብ ቀዳማይን ካልኣይን ሰሙን ናይዚ ወርሒ ሕዳር ፌስቲቫላቶም ከም ዘካየዱ ዝዝከር እዩ። ኣብ ዞባ ጋሽ ባርካ ረቂቕ ባህላዊ ውርሻታት ተዓቂቡ ናብ ወለዶታት ዝመሓላለፈሉ ባይታ ንምፍጣር ጻዕርታት ይካየድ ኣሎ። ብዛዕባ እዚ ወኪል ኤሪና ቀዳው ተወልደ ዘዳለዎ ጸብጻብ ኣሎ፣ ኣብርሃም ዓንደማርያም ከቕርቦ እዩ። ኣብ ዞባ ጋሽ ባርካ ኣብ ዝተፈላለየ ከባቢታት ዝዝውተር ኣካል ረቂቕ ባህላዊ ውርሻታት ዝኾነ ወግዕታትን ልምድታትን ብግቡእ ተሰኒዱን ተዓቂቡን ናብ ወለዶታት ዝመሓላለፈሉ ባይታ ንምፍጣር ብዕቱብ ይስራሕ ከም ዘሎ ተሓቢሩ። ዋና ዳይሬክተር ክፍሊ ባህልን ስፖርትን ኣቶ እድሪስ ሳልሕ፣ ብ18ን 19ን ሕዳር ኣብ ንኡስ ዞባ ጎኘ ንዝተኸብረ ዓመታዊ ያታዊ ፈስቲቫል ቅድድም ከብቲ ምኽንያት ብምግባር ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ፣ እቲ ኣብ ምምሕዳራት ከባቢ ኣሶገን ደለን ዝተኻየደ፣ ኣብ ብሄራት ናራን ኩናማን ዝውቱር ዝኾነ ወግዒ፣ ኣካል ናይቶም ሓድነት ዘደልድሉን ክብርታት ዘድምቑን ረቀቕቲ ባህላዊ ውርሻታት ከም ዝኾነ ገሊጹ። ክፍሊ ባህልን ስፖርትን፣ ባህልን ልምድን ሕብረተሰብ ብግቡእ ተዓቂቡ ናብ ወለዶታት ዝመሓላለፈሉ፣ ክንዮኡ እውን ኣብ ሃገራውን ኣህጉራውን መድረኻት ዝቐርበሉ ባይታ ንምጥጣሕ ዝሕግዝ መጽናዕትታትን ሰነዳዊ ስራሕን የካይድ ከም ዘሎ እውን ኣረዲኡ። ኣብ ኮሚሽን ባህልን ስፖርትን ኣባል ጨንፈር መጽናዕትን ምርምርን ረቂቕ ባህላዊ ውርሻ ኣቶ ዳውድ ኣቡሽሽ ብወገኑ፣ ኣብቲ ወግዒ ከም ምውላዕ ሽግ፣ ሃድን ማንቲለ፣ ምግራፍ ኣባጽሕን ካልእን ዘጠቓልሉ ንኡሳን ወግዕታት ከም ዘካተቱ ብምጥቃስ፣ ንምዕቃቡ ውሁድ ስራሕ ክካየድ ኣዘኻኺሩ። ነበርቲ ብግደኦም እቲ እናተወራረሰ ዝቕጽል ዘሎ ያታዊ ፈስቲቫል፣ ወነንቲ ጥሪትን ጓሶትን ምስ ከብቶም ዘለዎም ቅርበት ዘንጸባርቑሉ፣ ብሉጽነት ጥሪቶም ዘርእዩሉን ብሓባር ዝዘናግዑሉን መድረኽ ብምዃኑ፣ ሓደ ካብቶም ብልዑል ድምቀትን ወንን ዝጽንብልዎም ያታዊ ወግዕታት ከም ዝኾነ ገሊጾም። እዚ ብቋንቋ ናራ ሆር፣ ብቋንቋ ኩናማ ድማ ኣይሬ ኬርዳ ተባሂሉ ዝጽዋዕ ያታዊ ወግዒ፣ ኣካል ናይቲ ኣብ ንኡስ ዞባ ጎኘ ኣብ ወርሓት ሕዳር ወይ ታሕሳስ ዝኽበር ብፉርዲ ዝፍለጥ ዓመታዊ ፈስቲቫል እዩ። ሃገራዊ ኮንፈደሬሽን ሰራሕተኛታት ኤርትራ ኣብ ምሕያል መራሕቲ ማሕበር ሰራሕተኛታት ዘተኮረ ስልጠና ካብ 19 ክሳብ 21 ሕዳር ኣብ ባጽዕ ወዲቡ። ኣብቲ ኣብ ኣገባብ ዘተ ማሕበራዊ ስምምዕን ምድላው ሓባራዊ ስምምዕን ከምኡውን ምሕደራን መሪሕነትን ዘተኮረ ስልጠና 41 መራሕቲ መሰረታውያን ማሕበራት ሃኮሰ ተሳቲፎም። ኣብቲ ኣጋጣሚ ሓላፊ ክፍሊ ስልጠናን ምምዕባል ዓቕሚ ሰብን ሃኮሰ ኣቶ ሙሉጌታ ፍስሓጼን ኣብ ዘስምዖ ቃል፣ ሃኮሰ ምሕያል መራሕቲ ማሕበራት ኣካል ምሕያል ንቕሓት ሰራሕተኛታት ምዃኑ ኣሚኑ ብዕቱብ ይሰርሓሉ ከም ዘሎ ብምጥቃስ፣ ሰራሕተኛታት ብዲሲፕሊን ዝተሃንጹን ንቑሓትን ኮይኖም ኣብ ህንጸት ሃገር ውፉይ እጃም ከበርክቱ ኣዘኻኺሩ። ኣብ መወዳእታ ንሰልጠንቲ ወረቐት ምስክር ተዓዲሉ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ዜና ውሽጢ ሃገር ኣብዚ ተፈጺሙ ኣሎ። ንዜናታት ወጻኢ ክንምለስ ኢና፣ ምሳና ጽንሑ። ዓመተ 2024 ብደረጃ ዓለም ብሰንኪ ግጭት ዝበዝሑ ሰራሕተኛታት ረድኤት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ዝተቐትሉላ ምዃና ጸብጻባት ናይቲ ውድብ ሓቢሮም። ዛጊት 281 ሰራሕተኛታት ረድኤት ከም ዝተቐትሉ ዝጠቐሱ እቶም ጸብጻባት፣ 230 ካብኣቶም እስራኤል ኣብ ወሽመጥ ቃዛን ምዕራባዊ ገማግምን ብእትቕጽሎ ዘላ ወተሃደራዊ ስርሒታት ዝተቐትሉ ምዃኖም ተፈሊጡ። እስራኤል ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ 2023 ኣብ ወሽመጥ ቃዛ ደብዳብ ካብ ትጅምር ንደሓር ልዕሊ 330 ሰራሕተኛታት ረድኤት ከም ዝተቐትሉ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። በዚ ገና ዝቕጽል ዘሎ ደብዳብ፣ ናይ ዝተቐትሉ ፍልስጤማውያን ቁጽሪ ልዕሊ 44,000 እዩ በጺሑ ዘሎ። ባይቶ ጸጥታ ሕቡራት ሃገራት ዛጊት ኣብ ልዕሊ እስራኤል ዝኾነ ስጉምቲ ብዘይምውሳዱ፣ ካብ ሓያሎ ወገናት ተቓውሞ ይመጾ ኣሎ። ኣሜሪካ ንጽላት ባህርያዊ ጋዝን ነዳድን ሃገሩ ንምህሳይ ተካይዶ ዘላ ቀጻሊ ተጻብኦታት ከተቋርጾ መንግስቲ ሩስያ ጸዊዑ። እዚ ዝተገልጸ፣ ምምሕዳር ፕሬዚደንት ጆ ባይደን ብኩባንያ ጋዝፕሮም ኣብ ልዕሊ ዝውነን ባንክ ሩስያ ሓድሽ እገዳ ከም ዘጽደቐ ድሕሪ ምቅልሑ እዩ። እቲ እገዳ ነቲ ባንክ ምስ ትካላት ኣሜሪካ ዝኾነ ምልውዋጥ ከየካይድ ዝኽልክልን ንገንዘቡ ዘደስክልን ምዃኑ ቤት ጽሕፈት ግምጃ ኣሜሪካ ሓቢሩ። እቲ ስጉምቲ መቐጸልታ ናይቲ ቁጠባ ሃገሩ ንምድራት ክካየድ ዝጸንሐ ዘመተ ሃገራት ምዕራብ ምዃኑ ዝወቐሰ ኣፈኛ መንግስቲ ሩስያ ዲሚትሪ ፔስኮቭ፣ ተመጣጣኒ መልሰ ግብሪ ከም ዝወሃቦ ኣረዲኡ። ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ሩስያ እገዳ ከተጽድቕ ናይ ፈለማ ከም ዘይኮነ ዝጠቐሱ ጸብጻባት፣ እቲ ስጉምትታት ብፍላይ ድሕሪ ኲናት ዩክሬን ብዓይነትን መጠንን ክብ ከም ዝበለ ይሕብሩ። ህዝባዊት ሪፓብሊክ ቻይናን ሞሮኮን ስትራቴጂያዊ ዝምድናአን ንምምዕባል ክሰርሓ ምዃነን ሓቢረን። ፕሬዚደንት ቻይና ሺ ጂንፒንግ ብ22 ሕዳር ኣብ ሞሮካዊት ከተማ ካዛብላንካ ምስ ላዕለዎት ሰብ መዚ ሞሮኮ ኣብ ዘካየዶ ርክብ፣ ኣብ ቁጠባ፣ ንግዲ፣ ወፍርን ቱሪዝምን ዝካየድ ምትሕግጋዝ ንምስፋሕ ኣብ ምርድዳእ በጺሖም። ኣብ 2023 ንግዳዊ ምልውዋጥ ክልቲኤን ሃገራት ኣስታት 7 ቢልዮን ዶላር ምንባሩ ዝፍለጥ ኮይኑ፣ ብዕጽፊ ንምምዕባሉ ከም ዝሰርሓ ኣብቲ ርክብ ገሊጸን። ኩሉ መዳያዊ ዝምድና ቻይናን ሃገራት ኣፍሪቃን እወታዊ ገስጋስ የመዝግብ ከም ዘሎ ጸብጻባት የረድኡ። ሩስያ ናይ ማእከላይ ርሕቀት ባሊስቲክ ሚሳይል ናብ ዩክሬን ከም ዝተኮሰት ፕሬዚደንት ቭላድሚር ፑቲን ገሊጹ። እቲ ሚሳይል ዕላምኡ ከም ዝወቕዐ ዝገለጸ ፕሬዚደንት ፑቲን፣ መልሰ ግብሪ ናይቲ ዩክሬን ናይ ነዊሕ ርሕቀት ሚሳይል ተጠቒማ ኣብ ዝሓለፈ ሳልስቲ ኣብ ውሽጢ መሬት ሩስያ ዘካየደቶ መጥቃዕቲ ምዃኑ ኣነጺሩ። ሃገሩ ነዚ 800 ኪሎ ሜተር ዝውንጨፍ ሚሳይል ኣንጻርተን ንዩክሬን ኣጽዋር ብምምጣው ንሩስያ ክትሃርም ፍቓድ ዝሃባ ሃገራት ክትጥቀመሉ ከም እትኽእል እውን ፕሬዚደንት ፑቲን ኣጠንቂቑ ኣሎ። ፕሬዚደንት ፑቲን፣ እቲ ዝተራቐቐ ሚሳይል ብጸረ ሚሳይል ናይ ምኽሻፍ ተኽእልኡ ትሑት ምዃኑ ኣብሪሁ። ዩክሬን ሚሳይል ኣሜሪካ ተጠቒማ ናብ ውሽጢ መሬት ሩስያ ከተጥቅዕ ድሕሪ ምጅማራ፣ እቲ ኲናት ናብ ሓድሽ ምዕራፍ ክሰጋገር ከም ዝኽእል ወተሃደራውያን ክኢላታት ክእምቱ ጸኒሖም እዮም። ድሕሪ እቲ መጥቃዕቲ፣ ሩስያ ኣብ ተጠቃምነት ኒውክሌሳዊ ኣጽዋር ዝጸንሓ ፖሊሲ ከም ዝቐየረት ይፍለጥ። ኣባል ሃገራት ኖርዲክ፣ ማለት ኖርወይ፣ ሽወደን፣ ፊንላንድን ዴንማርክን ወተሃደራዊ ዓቕመን ንምድንፋዕ ዝኽእል ስምምዕ ከቲመን። እቲ ስምምዕ፣ ሚኒስተራት ምክልኻል እተን ሃገራት ብ21 ሕዳር ኣብ ከተማ ኮፐንሃገን፣ ዴንማርክ፣ ኣብ ዘካየድዎ ርክብ እዩ ተበጺሑ። ኣርባዕቲኤን ሃገራት ኣገዳሲ ምስ ዝኸውን፣ ልፍንታዊ ሓይሊ ክምስርታ ከም ዝኽእላ እውን ኣብቲ ርክብ ኣሚተን። ዕላማ እቲ ወተሃደራዊ ውዕል፣ ዓቕሚ ምክልኻለን ንምድንፋዕ ምዃኑ እኳ ይግለጽ እንተሎ፣ ናብ ሩስያ ዝቐንዐ መልእኽቲ ከመሓላልፍ ከም ዝኽእል ግና ወተሃደራውያን ተንተንቲ ይጠቕሱ። በዚ ድማ ሩስያ ነዚ ሓድሽ ወተሃደራዊ ውዕል ብዕቱብ ከም እትከታተሎን ምላሽ ከም እትህበሉን ብኣግኡ ይእመት ኣሎ። ኪዳን ሰሜን ኣትላንቲክ ኔቶ ንሩስያ ንምኽርዳንን ንምድራትን ጎረባብታ ንዝኾና ሃገራት ኣባልነት ከፍቅድን ከዕጥቕን ምጽንሑ ዝፍለጥ እዩ። ኤውሮጳዊ ሕብረትን ኣይቨሪ ኮስትን ኣብ ምግፋፍ ዓሳ ዘተኮረ ስምምዕ ከም ዝተፈራረሙ ተገሊጹ። እቲ ብ21 ሕዳር ኣብ መንጎ ሰብ መዚ ክልቲኦም ወገናት ኣብ ከተማ ኣቢጃን ኣይቨሪ ኮስት ዝተበጽሐ ስምምዕ ክሳብ 2028 ዝጸንሕ ምዃኑ ተሓቢሩ። እቲ ስምምዕ ንጥፈታት ምግፋፍ ዓሳ ኣይቨሪ ኮስት ብምስፋሕ ንቁጠባ እታ ምዕራብ ኣፍሪቃዊት ሃገር ብእወታ ከም ዝጸልዎ እኳ ይግለጽ እንተሎ፣ ግዳማዊ ምትእትታው ከየተባብዕ ግና ስግኣት ኣሎ። ኤውሮጳዊ ሕብረትን ኣይቨሪ ኮስትን ካብ 2008 ክሳዕ 2024 ሰለስተ ቁጠባዊ ስምምዓት ከም ዝተፈራረሙ እዩ ጸብጻባት ዝሕብሩ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ዜና ንምፍጻም ኣርእስታቱ ከዘኻኽረኩም። ሚኒስተር ዑስማን ሳልሕ ንኣሉታዊ ጽልዋ እገዳታት ኣብ ዝምልከት ኣህጉራዊ ዋዕላ መደረ ኣስሚዑ። ኣህጉራዊ መዓልቲ ቆልዑ ብ22 ሕዳር ኣብ ከተማ ተሰነይ ብኽብ ዝበለ ስነ ስርዓት ተዘኪራ። ጉጅለ ሓካይም ኣልበሰር ኣብ ከረን ንልዕሊ 400 ዜጋታት ዕዉት መጥባሕቲ ሓበላ ዓይኒ ኣካይዱ። ዓመተ 2024 ብደረጃ ዓለም ብሰንኪ ግጭት ዝበዝሑ ሰራሕተኛታት ረድኤት ዝተቐትሉላ ምዃና ተገሊጹ። ኣሜሪካ ንጽላት ጸዓት ሃገሩ ንምህሳይ ተካይዶ ዘላ ተጻብኦታት ከተቋርጾ መንግስቲ ሩስያ ጸዊዑ። ቻይናን ሞሮኮን ስትራቴጂያዊ ዝምድናአን ንምምዕባል ክሰርሓ ምዃነን ሓቢረን። ንሕጂ ዝተዳለወ ዜና ኣብዚ ተፈጺሙ። ምስ ዝተረፉ መደባት ኤሪ ቲቪ ክንገድፈኩም። ብወገንና፣ ርሑስ መዓልቲ።